शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। आपणे गाम की लुगायां वणा का आदमी ने सीधो सीधो बेवकूफ कदी नी केगा, बल्कि घुमाई फिराई ने केगा। नाना का पप्पा तो घणा ज भोरा है बाई, वणा ने तो दुनियादारी की काई ज मालम कोनी। किसी शिक्षक ने क्या खूब कहा है, किसी शिक्षक ने क्या खूब कहा है कि छोरियां तो हाथ ऊंचा कर लो न छोरा मुर्गा बणी जा। एक अनुष्का जी रो एक जापो इंडिया री ब्रेकिंग न्यूज वणी गी और माके गाम में भेरिया की बाई जड़ के 50 जापा वैया, पर अखबार वारा तक नी पूछो। अरे यार भाई, आज मारा अपने में नी भगवान आया, तो वणा कीधु कि कि बेटा, कतरो ही जोर कर ले तू, सेटिंग ज नी वे। कि सुकून से तो हम भी जी लेते हैं गालिब, कि सुकून से तो हम भी जी लेते हैं गालिब, पर पैसा मांगवा वारा जीवा दे जदी, करम खोला। भाई, मारी एक सेटिंग तक नी हो, मने लागे नी मु आतंकवादी हूँ। असो क्यों भाई? आतंकवादी की प्रेम कहानी नहीं होती। लोग यहाँ गुलाब देकर मोहब्बत जताते रहे और वो वहाँ चुपके से जान देकर देश का कर्ज अदा कर गए। छोरा उठ जा, पाणी गरम कर दियो। दन दस वीघा अब नाल रे, बाट तेरी देखे रे, ऊपर ते वैसलीन लगा ले रे। ओ छोरा मेरे, थारे बाप ने दे, हापड़ी ने खेते चाल्या है। ओ बाई बाप की होड़ कई, अर जीव तारिया तोर नाल्या। ओ बाई मेरी, ऐसी ठंड पड़े, क्यों पाणी उन्ना करती हो? हापड़ा ती तो पाप लगे, तुम पाप ये क्यों तुम करती हो? हापड़ा ती मैं नट जाऊं, गोदड़ा में मैं घुस जाऊं, ना नहाना ए मेरी लुगाई, ना नहाना